Laiza TV nsen shapoi lamang kaw na hkap tau la ga ai. 2025 ning, July shata 13, Jahtum ta 19, rum 9 ya shani lu la da ai Laiza TV a buga shiga ni hpe ngai Maram Hpraw Mai Yun An tang madun sa wa na nngai. Manmaw, Waimaw, Lamyang, Hpakan ginra ni hta shani shagu gasat gala byin nna, gasat poi yawng 13 rai sai. Manmaw hta shani shagu nbungli, darung, laknak kaji kaba ni hte kap gasat nna, nbungli bawm kru lang, darung bawm 76 lang, laknak kaba hte kap ai yawng 178 lang kap gasat ai re. Ndai July shata praw 4 ya lani mi sha darung bawm 31 jan lang, laknak kaba 73 jan lang kap gasat ai gaw, ndai lapran na law dik kap gasat ai ganhkau majan rai sai. Ya na zawn gasat ai hpe KIA hte Pawng Hpawng Hpyen Hpung ni ninghkap gasat ai hta, ndai bat lapran Myen Hpyen Gumshem Dap ni si hkala law ai hpe mung kata lam shiga hku sagawn chye lu ai. KIA hte Pawng Hpawng Hpyen Hpung ni mung asak ap nawng ai hte hkala hkrum nga sai lam shawng lam ni shana wa ai kawn chye lu ai. Waimaw, Lamyang hpyen man de mung Myen Hpyen Gumshem Dap ni lagaw lam hku htim lung wa ai majaw, ninghkap gasat ai masum lang re. Myitkyina Ma Pa Hka kaw nna laknak kaba hte kap ai, darung bawm jahkrat kap gasat ai gaw shani shagu re. KIA hte Pawng Hpawng Hpyen Hpung ni ninghkap shingla gasat ai majaw, lamu ga dap shara ni tat sum, yen da ra ai lam n nga hkra matut makawp maga nga dingyang re. Hkat Chyu, Dajang Pa hpyen man maga de mung KIA hte Pawng Hpawng Hpyen Hpung shara la nga ai de htim lung wa ai hpe ninghkap kap gasat ai lam galaw ai majaw, Myitkyina kaw nna laknak kaba, darung ni hte shani shagu ngu na gasat nga ai hpe KIA hte Pawng Hpawng Hpyen La ni myit marai ngang ngang kang kang hte ninghkap gasat nga dingyang re. Hpakan ginra de lai wa sai May shata 28 ya shani, Kamai lam hku htu lung wa ai Myen Hpyen Gumshem Dap ni Hpakan Lawng Hkang de du shang ai shani kaw nna, maw ginra ni de chinglau hkawm nna, kumpani nta ni, jak arung arai ni, wan nat jahten hkawm dingyang naw re ai hte, KIA hte Pawng Hpawng Hpyen Hpung ni hte mung shani shagu ngu na gasat poi byin nga sai re. Mukuk hte Chau Mye ginra ni hta Myen Hpyen Gumshem Dap ni kawn July shata praw 8 ya shani, nbungli bawm wa jahkrat gasat ai majaw, mare kata mare masha marai mali asak si sum mat nna, marai jahku hkala hkrum ai lam nga sai re. Sam mung Dingdung daw, Chau Mye mare kaw July 11 ya shani hta mung, Myen Hpyen Gumshem Dap ni nbungli hte wa kap gasat ai majaw, mare masha marai 15 asak si sum mat nna, marai 40 jan hkala hkrum ai lam nga sai. Hukawng ginwang, Jumbang ginwang daw, Lawa Ninghthawn lidu lam ntsa, Lawa Hkum Sai Yang mare lup wa kawng kaw dap jung ai Myen Hpyen Gumshem Dap hpe KIA Hpyen Hpung ni July shata 10 ya shani, padang dip zing la ai lam nga sai. Lawu Myen mung ga de na hpyen n-gun hte machyu pala, sanat laknak, malu masha ni htaw sa ai re ngu maram lu ai Myen Hpyen Gumshem Dap a sanghpaw, Jinghpaw mung, Manmaw maga de lung wa nga ai ngu shiga na lu ai majaw yawng sadi maja nga ai re. Ginwang ginjaw shagu, kani namhpam pat jasan bungli, shang shamu shamawt lam dingyang galaw nga sai hte, Myen Hpyen Gumshem Dap hte Pyithu Sit, Pawng Hpawng Hpyen Hpung ni kawn, Myitkyina, Waimaw, Danai lidu lam, Putau, Lungsha Yang, Sumpi Yang ginra hte Munyin ginra ni hkan hpyen shamu shamawt lam mung galaw nga sai hpe, bat lapran sawk sagawn da lu ai made tang madun da ai re. Putau ginra kata Myen Hpyen Gumshem Dap ni kawn, hpyen kasu hkawm ai lam, hpyen rim lahkawn ai lam ni, dingyang lata lana galaw nga ai lam, ginra masha ni tsun ai. Ndai laman hta sha, ginra kata Myen Hpyen Gumshem Dap hte Myen Hpyen Gumshem Dap a lagaw lata tai ya nga ai Pyithu Sit Hpyen Hpung ni, mare kata shawoi na hta grau, hpyen rim lahkawn ai lam shagit shagu hta, mung shawa ni kaw na gumhpraw hta lahkawn sha ai lam ni, lata lana galaw nga ai majaw, mung shawa ni myit shim lum lam n nga hkrit tsang ra nga ai lam, ginra masha langai tsun ai re. Myen Hpyen Gumshem Dap ni, ginra kata hpaji jawng ni hkan, asak ram sai jawng ma la sha ni hpe mying jahpan hkan hta ai lam ni galaw nga ai majaw, jawng ma kanu kawa ni myit tsang nga ma ai re. Putau ginra gaw, hkrun lam yak tsan ai shara re hte, ya jan phone line mung n lu ai rai nna, mung shawa ni shada da shiga jaw ginlen hkat na mung yak ai re. Myen Hpyen Gumshem Dap ni kawn, ginra kata shanhte kam ai hku hpyen kasu hkawm nga ai majaw, mung shawa ni grai hkrit tsang sadi maja nga ra ai lam sagawn chye lu ai. Sam mung Dingdung daw, Chau Mye ginra kaw July shata 13 ya jahpawt hkying 6 jan ten hta Myen Hpyen Gumshem Dap kawn nbungli bawm jahkrat gasat ai majaw, mung masha hkra hkala ai lam chye lu ai. Chau Mye kaw nbungli bawm jahkrat gasat ai mabyin hte seng nna, dai ginra na salang langai ya na zawn tsun ai. 2025 July praw 13 jahpawt manap hkying 6 jan grup yin na ten hta, Chau Mye, Muklung, Pingni, Kungmaka, gumshem tai hpyen dap hku na nbungli bawm bai wa jahkrat ai majaw, ginra mungchying mung shawa ni dum nta sanit hten za nna, mungchying mung shawa marai langai hkala nba bai byin ai hku rai nga ai. June 24 ya shani kawn July 13 ya laman, Myen Hpyen Gumshem Dap kawn Chau Mye, Nawng Hkyu, Mukuk ginra ni hta nbungli bawm jahkrat gasat ai majaw, mung masha marai 15 asak si sum sai hte marai 40 jan hkala hkrum ai lam Shi Sawk Galang shiga jaw da ai re. Buga shiga ni hpe tang madun sa ngut sai. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai Wunpawng myu sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga myit ga.